A fan so. A fan so he. Live ka ga chi cho. Ka don ta ham? Ha? Eh, ka don ta. Subscriber hol da deu ham. Subscriber hello ta 1K celebration eh. Eh, tele don be video ta la. Ni sigi boki le. Only 70 rupees. Upa, nu si ta ni. Ka to jing ho. Koima na view lo hi. Koima ka sei pi lo. Ke channel la. Ka channel ba. Kan ka view te hai. Ah, YouTube. So many people are watching. So many people are watching. Only one. Hello. Emi Motors Expert ve jouse, channel ve jouse ka jana salam ka hin bol in. Tunia hi le live ka ga chi hi in first time a. Ka bol khel lou tamtah mai thei hin. Loi ho hi. Ima cha ka don po in coffee bo hi. Ka kipah in, hichan nei support ji uvin ka kipah in. Ita clear lo homo. 1K ja ka hairstyle long ka ga khel le chu ni. Ma ba na zo. Bidai. Siama. Ai, ai, sin ko. Emi. Oja nga he. Nai hat mo je ma. Hiche channel a hi. Ola milen. Where? Kana han sa su. Let me see. Emi, Emi. What are you watching? Motors Expert. Emi Motors. EMI. Two people watching. Ah, come on, ga live yo te, celebration ga bolo te. Don't watch me. Coffee enjoy bo. Coffee order be bo, coffee order be bo. Sia. Live chi theina dinga hi 1K subscriber ngai hi na. IPP jong le. Ki a post live wala. Nala do hai na. Bona ging tho na. Ejia chu ka ga live mo mo ngai hin chomkhat viewers ho ka koma tau so ke vin. Live ko. Like ho pi ta. Langa nunga thum ho. Nunga ta ta. Die hard fans ho he mo lai. Nice. Ko ve lang le lang ta pon lo mai theu. Bola, bola mi thum bo ve ki yong. Ama he namu kha de ve YouTube ma. Na. La sa long thi ma thi. La sa long thi ma thi. Ni a jong ha kia na lai. Ko leader pa. Min thang. Sila to ki lo da. Na o ki je su ke di cho. Then let's do silent na. No, no, don't silent, it's okay. Order dio le, nga le le. Cha ti ve, cha ko order tong. Cha mo ko order from my side. Pi, pi, khat be. Chomkhat live dio te na. Ka be to. Coffee don jo ta ka si vai live dio. I paid for that coffee. Okay, then coffee ka don ta chu kyang. Coffee di ta. Now, coffee. Now coffee. That's it, young. How many? Lemon tea already. Okay. Coffee ka thum vo. Coffee. Ka comment hi tabang. Coffee. Coffee tai khat. Live a na um ji hi ka nu mo mo nga hi in. Ahi ala. Ubar, ubar. Mina. Baki, baki, baki. Sum kan ba pol ka gel do lo. Pol wala GPay bol thei chu. Eh, GPay bol le thei. Ka YouTube suma ko la ka tweet e. Ha, YouTube suma ko la ka tweet ni. Ai ha, ali hi ga share ta ding. In zero share. Thi ta. Eh, sorry, sorry. Ikha, ikha. Back to online na. Okay, okay. Chitai, chitai. Ka ga share hi, I'm sorry na. Status a ka ga koi hi in. Coffee ka don jou ta ka va, hichi hi ka live dan de. Tua ka koma hung hen phone a choi so keu hin a ve so ke diu. A chei chan ge. Ani chu coffee ka cho hin na. Coffee man be, coffee man be a vet lo le YouTube sung kimu nai lo e. YouTube ma pa na sung kimu nai lo e ji chu. Baki a kibol ma sai. Baki a kibol hin kilung neo kit lo he toi. Lai hoi mo ba ka. Kalai men mo hi. Lai la hoi mo punu ya. Ken le. Ni roi. Ni roi tai. Ni na tai ya. Adang ho se da tau te ki live ni. Tai si le 1K subscriber kan ni tai. Ni adi wa si ma sa hi po in hi ala. First step ahi jia chu. Imalo si 1K a kipan ahi na. 1K lhun lo lei thei lo jia chu kahin bol ahi in. A boring jong no mai theu he jong le nang khat nia kha enjoy vin lang. Keiho cafe jong nahung theu hi. Sung gel ahi si len tol venga. Ipi cafe ti ta. Startup cafe. Design na la na ling hi. Thil jong tamtah, tui tahtah kimu in. Waitress nu jong hi. Neo hai tah hi in. Ama hi. Neng ki. Ki a dila. Bi a hi kan la be di cho. Ki la loi loi ta ngot. Kei tuni ka lo hang doi da. Ki la be ba, ki la be ba. E ba le ki chai. Go. Ani no si pass ma sa. Ni di bo ta hai la view. Ka ha view. Ka ha view lo. Coffee, come, coffee ka ha view lo. View ka lo. Na view diu che, follow ku. Ama na view diu. View ki cho thu che. Lai. Koi ta. Ko mi ka ga lai ki cho ya. Na view dan nu ta ni kan view sa. Kan live dan sai chu na view diu che na ki hau ta ri to. Hong ni chu. Nga live he. Kei ni nu pa jong startup cafe a ka hung hung he. Startup cafe he si. Ka ga ka ga ki sun de ka. Yo. Ta le. Tulai ka khote ngan hi. Chi startup cafe hi. Hong nom nom hong theu he. Miss Lopui. Subscriber nei na. Ka channel la. Oh, welcome to my channel. Ki live hi cho Lopui. 1K ja chu ki live ti. 1K subscriber party ka bol e. Amon hiking ka bol e. Pura bakia ka kichi me ta e, YouTube sung ka mu pha le ka sa de. Ka lai menu la. Eh, tilanga hina hoi na. Tu jana ka party throw na mun ahi in. So hi. Ahung nom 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 ten song gela. Churachandpur a um hon song gel chu na het mama diu hin na. Song gel na het diu hi. Chuti ji chun, Startup Cafe ga ve sang nge. Menu nan ve sa ve nge. Don chai na hi won ho loi chu. Menu he ji na. Waiter, waitress ho. Sorry. Owner so hi ve mo hi. Tun ha ka party throw na mun chun nom lheh ingin. Coffee kichai ta kai live diu. Mini gen nei tai. Mi gen ni na watch ta hila. Mi gen na. Mi gen nei tai. Wow, mi gen. Mi tampi na ve. Wow. Eh, chal nga hong kan ko bisa. Dang bole na vet nai lo ha. Pon na pu lo ha. Eh, ka channel ka ga lo me. Eimi Electrician ho hi ve ngoi. Tunia Eimi Electrician ho o na za za ing de wal min kan so de hoi lang de ta. Eh, lamkai pu. Eimi Electrician ho nan so ve nge, number one. Number two. Lang hoi lang de ta. Eimi Electrician pa chu la. Eh. O, kamchang khat ve hi he. Don chai ta. Ama hi Eimi Electrician pa chu hi. Ka in choi le chun. Ka actress ni. Makeup artist. Ten ten. Ka in hang nu he chu. Che la tai ai bu tong kha. Ato kha he dan he, pul do nu dan he ma he. Mai san to, sam san to. Ngai wa chai coffee ka don sa holoi khun na. Avet kit, avet kit lo ta bang. Tun ha party ka throw he. 1K ja na. Na don ja u tam no loi. Mi gu bo ta hila. Kei na kana thi ta, ki cha. Ni ham, kichai ta na. Sorry na. One, two, three, four. Hotspot on. Di. Tamo, nang na vet lo na. 0 KB. Ni ha. Chai ta. Hotspot on de ji ve. Hotspot, hotspot ni ta. Hotspot, hotspot. Okay, live a hung jouse, status a kona hung ho, ka kipana sangpen kahin phongin. Um leu chun cha ka treat ding, coffee ka treat ding. Choloi na kidon chai ve tan. Chai nai, abana dia, abana dia. Abana jong ngau hin. Ka live lai sia vet diu hi. Tunia hi i het thim diu khat hin sei nge, chomkhat. Nga serious ta ding. Ka cameraman pa hi phai a um ahi in. Kei a dinga. Hijeh chun video hi frequent ta a. Subscriber hon in het thim jep ji uvin lang. Ka phat hon hi kituh thei ji pon na. A kituh tuh phat le kahin bol ji hon ahi in. Ipi ti jong hi, holai a hi. Comment ipi ti kivet ha. Lo chu la. Comment vet na. Comment. Comment le bro. Eh, comment thei lo lo hin tin ipi jong la an ve jouse chunga kipa thu ka sei in. I kitoh sot na jal ji uva tuni 1K ka lhin thei a YouTube ma live chi thei ka hi in. Tua hi live ka chi thei a hile, ka le gari jong hi direct nga live a ka review den na. Ka lunggel ka sei in cha chu chi dungjuia chu ding den na. Hijeh chun report ka bol. Na sei jouse chu kija hi na. Mi somla mini na vet ta cho. Thank you, thank you. Choloi hoi vet nom mo, vet nom mo, vet nom mo. Oh, ka jo pha le bol. Eimi Electrician te ho hi ven, chi electric fit jong hi hem ho hi kan advertise hi na, kan shout out hi. Yes. Kan shout out hi. Anga ka sei ho chu ka tot na hi sam na ti Eimi Electrician ho hi kan vetsah u chu na bon, abon uva na. Anom in, hijeh a chu ka kipa jeh a, imacha bol lou ding chu ka nop lou jeh a ka hung live hi nge hin na. Video editing bol le le jong ahi in. Tun ha ka party throw hin. Oi ho. Oi ho hi ve. Cho, nau te oi. Lai kichai nai lou hi o, no mo. Tuna party ka throw hi choi. Hey, live a ve lou lou na. Ning kap ti kha. Live a ve lou. Live a ve lou. A ve la hi ve ta. Aman coffee don lou ya kho lou pi cha. Uba, tua hi na lemon. Eh, patai, patai. Patai na holoi, bottle ja, bottle ja. Bag ja na don mo mo tam, sa pa. Kap do te chi. Ha? Hello. Non, ipi bola ni vet hu lou ham. Na. Ka loi ho hi, bon si ke wa hi. Campers. The campers. Ke ka do he. Ke ka do he. Do he kyo. Kyo ka do nai lo. Chu ka upa hi. Chu ka naupa hi. Ke ka do lo. Chi talal. Eh. Chi a jine di kun pai tai. Eh, ka do tai. Talal. Talal hin. Witness di pai a. Sa fresh dan na sa di jam hi. Eh. Na lop bou to 1K subscriber. Ka lop ta la. Lop ta choi hoi. Live in beto. Chai bou no bou to ta. Eimi Electrician a khat pa he chi. Het pa na Eimi Electrician. I lop diu chu i lop diu. Coffee na don diu phone a live na chi ta ka siwa chu. Pit na hi ngai na. आज हमारे के लिए हाँ। 1K subscriber, धन्यवाद। Battery, ano me. Ano me. Network. धन्यवाद। Tua mi som la khan ina vet na hi in, chi ka sei pa je na, Eimi Electrician na CEO pa he. Don kit diu ha. Ama fit hi so hi bon cha kya ja ka sei sa hi ta in. Don to mo, non nung ba. Non be bo. Tua 1K a ban hi ma ke ki pa. Ba, ni to be lo de le. Na ho na ki teu tam. Sa hu party khan um lai. Na don be diu ham, na don be diu ham. Don be to mo? Three, three ka don chai tau hi la. Wa, na sung in do hin te. 100K, 10K, 100K hung hi pha le. Ata bia. He chila he ka book kit ding. Ahung jouse free treatment ka bol de. Wow, chini na bang chini. Kwa mo chu. Lai mama he, oh, lai mama he. Ha? Kwa na tir. Long manu. Eh, kamsang khat dia nu ko. Acha, he kha lo. Dang. Ji, piti. Hai, ni ada sa. Do you want to stop? Achainan, kipa thu seng ka ting atang. Coffee don chai u ta lo. Okay, hichan hin na ngau hitin, live hi record de, record lo dam kai chom hin. A ki record le pa ki record lo le ku ti jeng na. Kipa me. Na mangpha min nang damsel u tin, kita son jing u hitin. Na ho khat like khat subscribe khat jia, mi kipa na hi thei hi. Jia chu ma bana jong, lunggel ho hin sei bin lang, bol thei thei dan in hin bol jing u te, ti chu ka hin sei hin tin. Ka kipa na jal a hung live hi in ka kipa e, damsel bin mangpha bol e. A kisia.